Mơ̆ng anai mơi bơni kơ abih bang mĕt wa, ană tring plơi pla, Jrai New Free mơthưr kơ ană ƀôn sang ta, ta ƀuh kơ tơlơi rŭng răng ƀơi lŏn anai. Yua anŭn mĕt wa, yua ană dua ayŏng adơi gơmơi lĕ kiăng mơtŭm hăng tơlơi yet lĕ kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Anŭn anai wa ñu kâo kiăng mŭh ih biă kơ ană ƀôn sang ta tŏ mơ̆ng lơ 11. Yua lĕ truh ră anai hiư̆m pă ih ƀuh kơ ană ƀôn sang ta? Ñu dŏ rơngot hning, ƀôdah ñu huĭ? Đơ̆ng bơngăt lŏm ai kơ anih, kơ ană ƀôn sang tui hơyuan ngă tơ anai. Yua lĕ snăn, snei klei anŭn wa ñu. Tơ ih kâo drei ƀuh lĕ, hŏng kơnuk kơna klin anai, Dega drei lač kơpăr mơngăt djăp ih wa yơh. Tŭ huĭ yơh. Huĭ, drei ƀuh kơ klei huĭ. Thŭn 2001, 2004, 2008. Ñu mâo lu mơnuih krư̆, ñu mâo lu klei djiê mơnuih. Klei huĭ, klei anăn lĕ, ñu dŏ mâo klei čang hmang kơ tĭp biă. Si kơ pia klei huĭ. Mơ̆ng anăn lĕ, ñu mă, leh ñu mă, ñu čăm, ñu biêng, ñu ba krư̆. Leh krư̆, đa đa djiê hlăm sang war, msĕ si drei ƀuh ih pip anai. Đa đa, wĭt anăn djiê drei ƀuh, yua lĕ nổi bật nhất, điển hình nhất, drei ƀuh msĕ si dŏ ih Nguyễn Khnul. Krư̆ mơ̆ lŏ biă, 18 thŭn. Ñu huĭ mơh, ƀiădah huĭ biă. Dŏ huĭ biă. Klei krư̆, klei đăl, leh đến nỗi djiê, amâo mâo djiê mnah, djiê tlŏk, djiê koh, msĕ si hruê anai. Bi hruê anai, huĭ ih dih. Si ngă klei huĭ. Drei ƀuh kơnuk kơna Yuăn klin anai, klei huĭ anai, msĕ si Yuăn lač trôi dạt anăn ñu, asâo ruă anăn, asâo khŏ anăn. Tiŏ ča yơh. Kĕ ča, tiŏ ča yơh. Si ngă kâo lač snăn, kâo ƀuh hlăm ƀuôn sang kâo. Digơ̆ wĭt hma, ƀuôn Thap Trong. Kâo mơ̆ thâo ôh, sa boh ih deh wĭt jik kphê. Sa boh ih deh kông nông gơ̆ wĭt hma. Mă brei dŏ wĭt mơ̆ng lŏ anăn sa. Sa wĭt kphê, sa wĭt lŏ. Mă dŏ wĭt mơ̆ng lŏ anăn tăm biêng brei ung gơ̆ mtam yơh. Ui. Ka trŭn ti deh ôh ñu dŏ wang leh sa. Mâo mơ̆ ôh, mâo kơ leh sa ôh. Mâo mơ̆ ôh, kơ wang tŭm jum ƀuôn mtam yơh. Ui. Khan. Lu mơai mtam yơh khan. Kơ đŏk ñu, quân đội ñu. Ôi, gơ̆ lač. Ƀuôn sang gơ̆ huĭ lăng kơ, ih ah. Biêng gơ̆. Gơ̆ lač si ih čăm lĕ. Biă ih rah dŭng gai biêng hŏp hao. Ui. Čăm nah mô̆ gơ̆ lĕ. Ih ƀuh yơh. Mă čih sa boh gŏ sang. Nă ba pơ đồn công an ñu dih yơh. Pha thành phố anai. Đồn công an thành phố, đồn tỉnh. Nhân phố. Ti ê ngă anai. Leh ñu ba si ngă anai. Ñu ƀuh ung gơ̆, ñu ƀuh mô̆ gơ̆, ñu hlŏng krư̆ mbĭt anăn yơh. Krư̆ mdê mdê ƀiădah ñu krư̆ mthŏ. Leh anăn si ngă. Mô̆ gơ̆ ñu ba wĭt, anak gơ̆ ñu ba wĭt, ung gơ̆ ñu ƀlŏr ba wĭt. Ñu khăt hĕ kơ kôi anak dĭ dam gơ̆ 18 thŭn. Ui. Truh ti klang tăm yơh gơ̆ lač. Ih ƀuh yơh. Ôi, ôi, thâo lŏm jing mơh. Huĭ ih dih yơh. Snăn, gŏ sang anăn. Gŏ sang sa snăn mơh. Ñu mă sa boh gŏ sang mơh. Kơ wĭt jik hma, jik kphê anăn. Mă ăt msĕ snăn, mă jih digơ̆ anăn. Ƀuh yơh. Čăm biêng mơai mtam yơh. Ih mơ̆ ung gơ̆. Ti anôk mdăp mnuih, ti anôk mdăp phao, ti anôk gơ̆ lač mơ̆ thâo ôh. Mơ̆ mâo ôh, mơ̆ tŭ. Ih ƀuh yơh. Jing asâo ruă. Leh, gŏ sang sa anăn. Ñu nao mă mơh, ăt snăn mă gŏ sang sa sĕ. Ñu mă kơnơ̆ng ung gah ai anăn. Dua boh sang. Dua boh gŏ sang ñu mă. Nguyên gia đình, gia đình, anăn rơbuh ih ngŏt snăk. Jing asâo ruă, Yuăn klin hruê anai. Mâo mơ̆ hlăp ôh. Anăn ƀuôn sang huĭ ih dih yơh, mơ̆ thâo jing. Ang anai digơ̆ jing amâo tŭm blŭ hrăm ôh. Dah blŭ hrăm huĭ yơh, gơ̆ lač huĭ kơ djiê yơh. Ñu bi mdjiê dih lah, gơ̆ lač ih lač jăk biă. Mă djiê dih yơh, hruê anai djiê dih yơh, ti anôk ih thâo bĭt ih hưn wĕ. Ih ngŏt snăk mơ̆ wai. Snăn jih jang klei anăn. Klei Yuăn klin dôk bi mdjiê drei. Kơ ƀuh ti anăp ală kâo wa ñu. Thŭn 1975. Ai ñu năm 77, 78, dŭm anăn. Ñu mdjiê yang wa mă lĕ. Ih dê drei sĭt arăng mă, nao krư̆ nao đăl si ngă, abăn ih dê ră brei hŏ. Abăn dê yơh. Abăn dê yơh brei gơ̆ guač nao, mâo mơ̆ mnơ̆ng ôh. Tlam leh mơi wĭt hma, kâo dê wĭt anei êa wĭt sang hră. Kâo ƀuh yơh. Abăn ih dê sĕ ao ih anei mtam hư kơ druih gơ̆ anăn gơ̆ guač ih snei. Kă gơ̆ hŏng klei jŭ mơh. Klei jŭ anăn klei kă ih mô yơh ră lač anăn. Ñu kă ti ngăn hnuă mơh phao ai su kĭč er mlam mơmăng mtam. Dôč ba sa đôi. Mă ngă jŭ ƀuôn čuk anei anei mă. Mă leh mă gơ̆ ba sang sa đôi mtam lŏ ƀuh. Ñu lač kơ gơ̆, mâo ih brei čum ao kơ anak ih anei. Ih ƀuh yơh. Anak ih mâo wĭt. Ih mčhur anak ih nao tlâo čô nao Fulro ƀơdle ñu lač ƀuh yơh. Mâo ih brei ih drao, mâo ih brei asơi huă ñu lač. Ih anei pô liar. Mă mdjiê hĕ mă gơ̆. Leh tlam ñu hlŏng nah hĕ. Phung ƀuôn čuk anei hưn digơ̆, digơ̆ ngă Fulro mơ̆ nao ƀơdle ƀuh yơh. Ñu mă dŏ er mlam ñu lač ih pha lăn ngă hma, ih dôk anei ñu lač. Ñu truă er mlam tơ ƀơgơi gơ̆ mnah yơh, djiê yơh. Leh djiê, gŭ guah. Ñu nao hưn đuaĭ leh ñu lač. Ñu nao mŭt ƀuôn đuaĭ leh. Đuaĭ, anak gơ̆ ƀơdle. Ih mŭt. Anak gơ̆ ƀơdle mơ̆ ƀuh mă ôh gơ̆ laĭ. Phung trinh sát, phung gơraya djru ƀuôn anŭn mơ̆ ƀuh đuaĭ ôh, gơ̆ dŏ kăp laih dah laĭ đuaĭ răm đuaĭ ba nao pơkŭr jing. Ƀuh. Ih ƀuh yơh. Dŏ Yuan djai. Hlŏng truh kơ hruê mlam anai. Yuan djai nao, djai nao, ih ngŏt snăk. Ih hmăng snăk wa ñu. Hruê 10 mlam 7 thun 2023 anai, arăng ñu pia pô phat đĭ pă wơ̆t Liên Hiệp Quốc, wơ̆t Amrik phat brơi kơ đĭ drơi hăng Yuan. Drơi jing pô lăn. Yơh, yơh. Čang drơi tlaih mơ̆ng klei hlŭn Yuan klin tŭ juă. Yơh. Yua ôh drơi jing pô lăn, Yuan mă drơi bliĕ hĭ jing kơ hlŭn drơi, mơ̆ čang ôh. Ñu pia cao nguyên lăn anăk Đêga čư̆ čang tap ngư lăn, drơi pô. Yơh. Lui drơi pô dŏ. Yuan tơ anŏ lăn ñu. Pơ Hà Nội, brơi ñu nao wĭt Hà Nội. Yơh. Sài Gòn, brơi ñu wĭt Sài Gòn. Snăn ƀing hmăng snăk miet wa khua mơdun rơsa em drăm bit hruê pluh mlam tơjuh anai, ti ala čar Amrik. Yơh. Brơi Yuan klin wĭt lăng. Tơdah ñu mơ̆ hmâo ba wĭt ôh, lăn drơi lông ih mơ̆ lăng. Ñu pia čar gŭm. Sĭt ngă. Ñu phiăn mă hĕ. Yơh. Lăn drơi, pưk drơi, sang drơi, ala drơi, bim djai hĕ drơi. Mơnuih pô lăn, mă ñu jing pô lăn. Ñu djŏ mă hĕ. Người bản địa, msĕ snăn. Ƀing hmăng snăk wa ñu. Snăn. Yua anŭn mơ̆n wa, ayŏng adơi ƀuôn sang, ih ƀuh laih kơ tơlơi yơh dleh, pih păng dŏ ayŏng adơi kơ mơi yơh dleh lĕ. Anai ñu sĭt nik kơ tơlơi anai lĕ, ƀu djơ̆ sa čô mơi, wơ̆t kơ ană ƀuôn sang ta ƀing dŏ sang krư̆ anai. Ƀing ană pơnê gơ̆, ƀing ayŏng rơkơi gơ̆, ană biă gơ̆, arăng mă krư̆ anai, dŏ čang lĕ, hmăng mă kơ tơlơi rơngai. Rĭm čô mơnuih, ƀu hmâo pô hlơi ƀu kiăng tơlơi čang rơngai. Yơh lĕ. Kiăng hơăi, samơ̆ pih păng bruă hiư̆m pă tơlơi čang ta. Djơ̆ mơ̆ tơlơi čang ta huĭ hĭ kơ Yuan. Djơ̆ mơ̆ tơlơi čang ta nao mŭt hĭ kơ tơlơi Yuan. Ƀu hmâo ôh. Yua anŭn mơi mơta kơ miet wa ayŏng adơi ƀuôn sang ta brơi ih. Tam ƀing ih hmâo tơlơi đaŏ, iâu laĭ kơ ih đĭ. Ƀu, yơh, ƀing lĕ, ƀu hmâo tơlơi đaŏ ôh, thâo băng, thâo hmư̆, kơsem dlăng tơlơi pơhing grăp hrơi mông. Răm đung ñu tar ƀar anih. Ƀu djơ̆ tơlơi đe, ƀu djơ̆ tơlơi Jrai ôh, hmâo wơ̆t tơlơi Yuan tŭm tač yơh. Yơh lĕ. Răm đung kơ bruă kơ anih, lăn čar Tây Nguyên tơpơngư ta lĕ, čang kơ thâo. Kiăng kơ thâo tar ƀar lăn. Tơlơi Yuan tŭ juă drơi. Yua anŭn ră anai ƀu djơ̆ riêng kơ sa boh lăn čar tơpơngư ôh. Wơ̆t ƀing čar tač rơngiao Yuan pia anŭn toàn thế giới anai. Thâo jih lĕ. Jih jang kơ tơlơi pul Yuan cộng sản. Ñu tŭ juă pĭ pet čăm ƀing kơ ană ƀuôn sang mơ̆, nah, ñan Đêga. Ih, nah, ih Đêga. Măng lĕ. Pơnah ta lăm mă mơ̆ng thun 75 dih. Ta hmâo yap ôh hlâo kơ anŭn. Yơh lĕ. Lu laih. Mă mơ̆ng thun 75 truh ră anai lăp djai thâo tŭm rơbăn kơ anŭn. Yơh lĕ. Samơ̆ ră anai, ƀing mơ̆ng anai pơnăp. Tui hăng ih thâo ƀă ñu. Tơlơi soh Yuan anai hăng ană ƀuôn sang ta hiư̆m pă gih kơdih tui ih lăng. Ñu đom nư kơ ta mơ̆ ƀôdah ñu tuh mơ̆. Nua tŭm ñu pơjing kơ ană ƀuôn sang ta. Tui hăng tơlơi phiăn quốc tế. Tui ih ƀuh. Dŏ anŭn srei wa ñu. Jih jang tơlơi anai. Kâo tŭm lač lu blư̆, tŭm ƀâo lu blư̆. Tơdah arăng lač drơi phung khan pirat, phung khan khủng bố ñu pia anai. Tơlơi anŭn, drơi ƀuh yơh. Tơdah drơi jing sa čô khủng bố, drơi ƀuh kơ, drơi ƀuh. Drơi ƀuh kơ Pol Pot. Pol Pot. Ñu jing khủng bố. Ƀiădah sĭt ngă ñu jing khủng bố, Yuan klin. Nao mơnah, hĕ dŏ, ti ala čar Kur. Ƀiădah jih tơlơi ñu mơnah djai. Ñu tŭ kơ gơ̆, gơ̆ jing phung khan pirat, khủng bố. Khủng bố, yơh. Hlŏng ƀă hruê mlam anai, lu Jrai mơ̆ lŏ hmâo. Ƀiădah hmâo, pôm kăn, jing Sam Rainsy, lŏ hrua, ƀiădah mơ̆ djŏ msĕ snăn. Sa. Dua, anŭn jing ană Đêga čư̆ čang drơi. Tơdah jih tơlơi ñu mơnah mơdjai drơi. Dơ̆ng mơ̆ng thun 1975. Ñu đuaĭ lač khủng bố. Ñu đuaĭ lač pirat. Hlơi pô ñu lač đầu tiên, ih thâo mơ̆? Fulro. Fulro ñu lač. Fulro lĕ jing khủng bố. Ƀiădah, ih lăng lăng nik, tơdah jing Fulro jing khủng bố. Không khác gì kơ hĕ dŏ. Pol Pot ôh. Yơh. Amrik mơ̆ tiếp nhận nao čar Mi ôh. Mơ̆ čang rĭm ruh. Khủng bố. Yơh. Amrik. Ñu mơ̆ nhận khủng bố. Yơh lah. Mrô sa. Mrô dua arăng mă ba drơi. Thun 1986, 1986 Yuan lač. 200 čô. Yơh. Điêt prŏng mơ̆ng wang. Dŭn khua mơdŭn. Đeh hai dam, ih ram dŭn khua. Nao pơ ala čar Mi. Tal dua, lŏ nao dơ̆ng, thun 1992. Anŭn jing 407 čô jih yơh. Khan yang ƀun nao. Anŭn yơh. Ti ala čar Mi. Yuan bắt đầu mă lŏn mă. Hlŏng mă čuk sang hruê anai. Yua yang ngă jih laih. Snăn drơi ƀuh jih dua blư̆ nao anŭn. Yuan lač khủng bố, lač pirat, ƀiădah Amrik mơ̆ lač ôh. Ih ƀuh yơh? Yơh laih. Anŭn jing tơlơi dưi kơ drơi. Sa. Tal dua, mơ̆ng dêh ôh drơi hruê anai. Hruê 11 mlan 6 thun 2023, sĭ ƀuh. Kơnuk kơna Yuan klin lač kơ drơi pirat. Pirat ñu lač. Tức là khủng bố. Khủng bố. Ƀiădah jih tơlơi anŭn Phạm Ngọc Việt nao hưn ti ala čar Amrik. Hmâo kơ sự chỉ đạo dơ̆ng mơ̆ng ala čar Mi. Rai ti ala čar Việt Nam, ti Đắk Lắk. Tuh phao, djai ti xã Ea Tur. Djai ti xã Ea Tiêu, huyện Cư Kuin, tỉnh Đắk Lắk. Hmâo msĕ si bàn tay dơ̆ng mơ̆ng ala čar Mi. Čar Mi ñu lač. Čut čur. Pơ Amrik lač ti bằng chứng, ti mơnuih, mơ̆ hmâo ôh. Hmâo ôh. Lu, ñu pia, msĕ mơnuih mơriăm hră. Chỉ nói suông. Msĕ anai, nói suông. Sĕ mơnĕ anŭn, ih đĭ đĭ laĭ blŭ pô hơbă eh, Yuan blŭ. Snăn lă wa ñu. Anŭn jih jang tơlơi anŭn. Tơlơi drei hrơi anai. Tŭk čang hmang. Ƀơi yua ngă drei mơ̆ djŏ khủng bố. Laih drei mơ̆ djŏ khủng bố. Quốc tế ră công nhận, chấp nhận kơ ƀut čar gum tŭ ư, Yuan ñu srăng čiu ih nua drei. Ñu srăng kơdŭn đuaĭ mơ̆ng ala dăp ngui čang. Ih lăng. Tơdah ñu mơ̆ kơdŭn đuaĭ ôh. Ñu pia ti ala dăp ngui čang, ñu srăng ƀơ̆ng bom Amrik ti Hà Nội dih. Drei ti ih lăng kơ mơ̆ ñu. Yua ngă Amrik čang nao lu gưl laih, lu blư̆ laih, mơ̆ mâo tơlơi găl ôh. Hrơi anai, tơdah drei mơ̆ djŏ khủng bố. Drei srăng mâo tơlơi dưi. Kơnuk kơna Yuan klin srăng čiu ih nua drei. Kơnuk kơna Yuan klin srăng ba wĭt lŏn ala drei. Kơnuk kơna Yuan klin. Tơdah ñu khăng khăng mơ̆ ba wĭt, ñu srăng ƀơ̆ng bom Mi ti Hà Nội. Ñu thâo laih dih ih lâo dŏ. Snăn lă wa ñu. Yua anŭn ayŏng adơi ah, pih păng ană tring ƀuôn sang ih hmư̆ laih dŏ ayŏng adơi kơ mơi ră ruai anai hlâo pih mông laih. Tơlơi ră ruai mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng mơi mơđung lu hloh dơ̆ng ayŏng adơi. Bơni pih păng ayŏng adơi ƀuôn sang. Ta ih ƀu hmư̆ kơ ƀu tŭm nŭm ôh, pik ih ƀing Yuan laih dơ̆ng. Kơ mơ̆n pơyŭ laih dơ̆ng mơ̆ng mơnit mông mơi ră ruai lu hloh dơ̆ng. Laih dơ̆ng ih kah pha lu kơ Jrai New Free anai brơi ană ƀuôn sang ta thâo. Bơni pih păng ayŏng adơi khăp hơ. Kơ ayŏng adơi laĭ čăk lu.